السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں یار دوست احباب سب تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ خوبصورت جیہا ولاگ کیتا ہے، اسپیشلی وی آئی پی جگہ توں شیونگ کرائی ہے، مشین پھروائی ہے، داڑھی تے مشین پھروا کے تے وی آئی پی بݨ ڳئے، ریڈی شیڈی تھی کے۔ تے ماشاءاللہ ساݙا کھوکھا وی کھلا ہے، ٹائم تھیندا پئے 5 دا، تے ولاگ اساں اللہ پاروں خیر کر گھدے سٹارٹ۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا سرائیکی کلچر دا پاک ویلیج لائف دے پیارے پیارے نظارے لڳسن، پیارے پیارے، اور تہاکوں آسی پسند۔ تے موسم والی سائیڈ تے اساں آ ونڄوں تے موسم ماشاءاللہ بڑا پیارا بݨا ہے۔ چوک تے ساݙے ماشاءاللہ عوام آمد و رفت جاری آ ڳئی ہے۔ اللہ پاروں خیر ݙے، بدلاں دا چیک کر لو نظارہ، ویوز تاں بڑا پیارا لڳدا پئے، خوبصورت ہے پئے۔ ویوز تلے گرین گرین پروٹوکول ہے تے اتے بدل چھائے ہوئے ہن، کیونکہ رات وی بارش پئی ہے، اتھاں ݙیہدے پئے وے نا پاݨی ݙکا کھڑے۔ رات وی اتھاں بارش آئی ہوئی ہے تے بڑا پیارا ماحول بݨا ہے، خوبصورت جیہا۔ پودے شودے دھوپ ڳئے ہن، بڑا پیارا جیہا گرین جیہا ماحول بݨ چکا ہے۔ تے باقی ساݙی ریکویسٹ ہے کہ جتنے جتنے وی یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، انہاں کوں لو یو تھی ڳیا ٹرک بھر کے، تے کوئی غلطیاں کوتاہیاں دی معذرت کریسوں، کیونکہ حالی ہسے اساں نویں نویں تے، لیکن کم اساں پکا کریسوں انشاءاللہ۔ باقی رہسو تساں نال نال۔ تے محبت بھرا ریکویسٹ اے ہے کہ محبتاں بھرا پیغام اے ہے کہ بھرا تہاݙا ویسے سپیشل پرسن ہے، ایکوں مریسو جلدی جلدی سبسکرائب، سبسکرائب کر کے فالو کر چھوڑیسو، فالو کرݨ توں بعد شیئر کر چھوڑیسو، شیئر توں بعد ساݙی ویڈیو تے پیارا جیہا کمنٹ کر چھوڑا کرو۔ ہک ویڈیو سکپ نہیں کرنی، ویڈیو سکپ کرݨ توں بعد تہاکوں سمجھ نہیں آوݨی کہ تہاکوں اساں کیا سٹوری سݨائی تے کیا نہیں سݨوائی۔ باقی رہو نال، موسم جتنا وی پیارا ہے اور خوبصورت جیہے ماحول دے نال تہاکوں ݙکھیسوں سرائیکی کلچر دے پیارے پیارے نظام تے ویلیج لائف دے پیارے پیارے ثقافتاں خوبصورت جیہیاں۔ باقی جڑے رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرنی، چلدے اڳاں چل کے تہاکوں ماحول ݙکھینے۔ اتھاں سلون توں تاں وی آئی پی لش پش کرا کے ݙیہدے پئے وے نا، بھرا تہاݙا ریڈی تھی چکے۔ تے جال ساݙا وݨ دا درخت او ہے کہ جتھوں ساݙی ویڈیو وائرل تھیوݨی ہے اور انشاءاللہ ساکوں امید ہے کہ، کیونکہ ساول دے اتے امید رکھݨی چاہیدی ہے تے ویڈیو وائرل تھیسی انشاءاللہ، اللہ پاک دے حکم نال۔ چھکیا تے ترٹ ڳیا، چلو کوئی ڳالھ نہیں، غلطی تھی ڳئی، اساں ایندے اڳے ٹہنی تروڑ کھڑے ہیں۔ تے درخت ویسے ہی پراݨا ہے، خوبصورت درخت ہے تے پراݨا بہت زیادہ ہے۔ تے اتھاں ساݙے ول ویسے ہی دو دوست سلون ہے، سلون توں بعد اساں ویڈیو وائرل کراوݨی ہے درخت کولوں۔ اور انشاءاللہ نال نال رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرنی، تہاکوں پیاریاں پیاریاں ایویں چیزاں ݙکھیسوں راہندے، خوبصورت جیہے ماحول ݙکھیسوں راہندے، ویلیج لائف دے کلچر تے کلچر دی خوبصورتی، کیونکہ خوبصورتی جتنی وی انجوائے کریسو، اکھاں کوں سکون آسی اور ساݙا سرائیکی کلچر دا جتنا وی ثقافتی ماحول ہوسی، تہاکوں ݙکھیسوں پیارا جیہا۔ ویڈیو سکپ نہیں کرنی، رہو نال، چلدے اڳاں چل کے تہاکوں ݙکھینے پروٹوکول تے خوبصورت جیہا ماحول۔ تے کوشش کریسوں کہ، کوشش کیا کرنی ہے کہ بارش آ ڳئی جاں اندھیری آ ڳئی، کوئی چیز آ ڳئی تے تہاکوں او وی انجوائے کرویسوں، کیونکہ موسم بڑا پیارا انجوائے آلا بݨا کھڑے۔ اور جیویں رہو نال نال تے ایویں ہی تہاکوں ماحول چیک کرویسوں، پیارا جیہا خوبصورت جیہا۔ چلدے اڳاں ٹریول کرینے ویور۔ ویور ٹرین ویندی پئی، میں کہ تہاکوں پیارا جیہا نظارہ ٹرین دا وی ݙکھا چھوڑوں، کیونکہ ݙو ترے ولاگ تھیندے پئے ہن اساں ٹرین دا نظارہ تہاکوں کینا ݙکھایا ہے۔ تے ٹرین تے ڳئی ہے گزر تے تلے ساݙے رہ ڳئے ہن خوبصورت جیہے بس او سرائیکی کلچر دے ویدر۔ تے ویدر تے ول میں آکھاں کہ کمال ہے یار ویور، اے ماحول ݙیکھݨ والا ہے۔ اے چیک کرو کیسا لڳدا پئے۔ بدلاں دے ٹکڑے نا پیارے پیارے، پیارے پیارے بݨ کے نا کھڑے ہوئے ہن۔ تے اس سائیڈ توں سورج غروب تھیندا پئے، سورج دی کنی محسوس کرو۔ سورج دی کنی غروب تھیندی پئی ہے۔ تے باقی اس سائیڈ تے نا بادلاں دے ٹکڑے کھڑے ہن تھے۔ تے بارش دا نظام تاں بݨ ڳیا ہے، لیکن بارش آئی نہیں۔ تے باقی چلو کوئی ڳالھ نہیں، آئی ویسی ساݙی خواہش ہے، لیکن اڄ ولاگ دے وچ بارش آوے، لیکن اللہ پاک کوں جو منظور ہوسی، اوہا ہی تھیوݨا ہے۔ کوشش فل ہے کہ اے بادلاں دے ٹکڑے برسن، اتھاں برسن، اساں اپݨا پیارا جیہا ولاگ بݨاؤں۔ کیونکہ راتی تاں اساں بݨا نہ سے سڳے ولاگ، بارش تے رات دے ٹائم بارش آئی ہے تے ولاگ اساں بݨا نہ سے سڳے۔ تے باقی اللہ پاروں خیر، ہݨ اساں ولاگ سٹارٹ کیتی کھڑے ہیں، کوشش کریسوں کہ بارش آ ونڄے، لیکن کیا آکھ سڳدے ہیں کہ بارش آندی ہے کہ نہیں آندی۔ چلو اللہ چنڳائی کریسی، ساݙا ملنگ ویندا پیا ہے، سلوٹ کیتے ݙتے نے تے کیتے ہی نے۔ تے باقی رہو نال نال تے تہاکوں سرائیکی کلچر دے ماحول ݙکھیندے رہسوں، پیارے پیارے ویلیج لائف دے، کیونکہ بھرا تہاݙا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا نظارے ہی ݙکھا سڳدے خوبصورت جیہے۔ باقی نال رہو، محبتاں کرو، اڳاں ݙکھینے ماحول تہاکوں پیارا جیہا۔ اے ساݙا دوست ہے وے، انہاں آلا، بوتلاں آلا۔ تے باقی محبت کریندے ساݙے نال، اساں وی انہاں نال محبت کرینے انشاءاللہ۔ تاں دل توں لو یو تھی ڳیا او بھائی کوں۔ تے باقی رہو نال نال، خوبصورت جیہے ویدر تے بڑا کمال دا ویدر تہاکوں چیک کرویندے رہسوں، پیارا جیہا اس دنیا دا ویدر ویور۔ سنگت ڳالھ ہے ایویں تساں سمجھو جیویں، تے اساں نا کوشش، تھوڑا وی قریب آوݨ ݙے۔ کیمرہ مین ساݙا نواں نواں ہے تاں کجھ سکھیندے پئے، تھوڑا قریب آوݨ ݙے۔ تے سنگت ڳالھ ہے ایویں تساں سمجھو جیویں، ساݙی کوشش ہے، اڳاں تھیو تھیو۔ مجاہد ملنگ آ ڳئے نا، ایکوں وی ݙکھاوݨا ضروری ہوندے نا سنگت، تساں وی سمجھدار ہیوے۔ اے بابا وائرل تھیوݨ دے موڈ اچ، اساں تھی ڳئے، باقی اے رہندے وائرل تھیوݨ دے موڈ اچ۔ چلو کوئی ڳالھ نی، مجاہد ملنگ وی نال ساݙے وائرل تھی ویسے ہک جیڑھے انشاءاللہ۔ تے باقی ڳالھ اے سنگت ایویں تساں سمجھو جیویں، تے ساݙی کوشش ہے اڄ دے ولاگ دے وچ، خوبصورت جیہے ولاگ دے وچ، سرائیکی کلچر دے پیارے پیارے نظاریاں دے وچ کوئی بارش آوے، کوئی موسم ذرا اندھیری موسم آلا تھیوے، موسم پیارا تھیوے، تہاکوں ݙکھاؤں ولاگ دے وچ کیپریٹ کر کے۔ لیکن کوئی اس سین نہیں بݨا، بدل تاں سارے سائیڈاں توں بݨ ڳئے ہن، لیکن ماحول ہی بالکل وی آئی پی لیول دا تھے، لیکن بارش نہیں آئی۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، بارش نہیں آئی تاں اللہ وارث ہے۔ تے باقی مجاہد ملنگ تے میں انتظار کریسوں، تساں ساکوں ݙیسو چھوٹی جیہی پیاری جیہی ویڈیو نال اجازتاں۔ کوئی غلطی کوتاہی تھیسی تاں معذرت، نیکسٹ ولاگ اچ ملسوں۔ اللہ حافظ۔